Peux-tu nous dire comment s'est passé ton mariage ? Pehea te koìka ìa to koe matiri? Èkaèka koe, moî iho poòtu, hinenaò ai koe i tītahi poea e matiri ai. A, e matiri ai kōua tenei. A vetevete mai koe ia mātou pehea te koìka ìa, tenā koìka hukuna matiri o koe me ta koe vāhana. Pehea te haì ìa, pehea te koìka ìa, pehea te pure ìa, pehea te haì ìa i te koìka kaikai, kōua puoti a. Mea nui te ènana. Mea nui mataèinaa io koìka kaùoo. Tava te pu kari vili vaha io ia, nei a, nei a. Kaikai. Mataèinaa. Mea nui te ènana. Mea nui. Nei tau koìka, koìka ìa nei tenei vahi kai. Kaikai, e mea e kai na i te tapu. Mea tapu ìa kaikai. No te poì matiri, no te tapu na kaikai. E, me kaikai na te poì koìka. A i tai o te tai a mātou i matiri. E aha tu iho a me tai hou. Mea kē hoì te tai omua, a mea kē to kōtou. Eia i te tai a mātou mo te hei tai hao. Hei tai hao te ata. Tai a mātou nei, hao i te ìna nei vai. Vai na, vai na omua. Na mua te haoè. Eia, àva te haì ai to koe koìka matiri. Kai tau i te ava i hoko ka tau. A mea. Pake tu ia tenā me ia tai hou. A oti koe he tai hou. E, to koe matiri. Aê koàka haa èna na koe kite. A he mea. Aê ko ketu. A, mea kē ia teâ tai kakiu. A, teâ tai ia. E, tai au ka hau ki. O ia te tai koìka. E. Tenei tai nei au. E, o tai hou, tai au, e kaikai nei ana. Matiri ìa, ko te matiri te hau. E. Io te hau nei a. I ka hau. E, matiri menei ai tenei mou poì tai hou nei. Mea kē te matiri tai mua, tai to au. E vai atu au te tai a ôtou tai mua a, e, o ia. O au i tai hou. Aê òa. Aê òa te noho ia au. O noho Peteru me ta âtou. Ka tu a mea pakahio Peteru. Ko i kai mu. Aê pakahio te a o Peteru te ai o au mātou i ka oto. Io tenei mate te tai hou. Ia mātou. Tenā te tai mua atu. A, te tai mua atu, te tai matiri ènana toitoi. A, e, tai mua atu. Ua kite koe. Ua kite koe. A, e hoì ai teâ, ua ko a, ua e hoì ai teâ koìka ìa. E. Mea ua òko koe. E. Pehea mai oti. Ua òko teâ tau koìka ìa omua. Pehea, pehea. Toko puho. A, e, ai te atu i teâ tau koìka. E. Ka tau toko ka oti me. Tau koìka oti. E, a tekao mai a koe ta koe mea i ō koìka, o teâ hakatu haì ìa koìka matiri. Ai, o teâ koìka matiri, e, na iho au teâ koìka ìa o teâ poì matiri te òko ìa mai. No vai tenei hua matiri. Koìka ìa i ka hau oti. Teâ koìka ìa. Mea koìka hua. No vai te hua koìka nei. Teâ poì hou nei hoì, teâ koìka hou. Koìka a maha ka hau ana. E. No te au ia ua mea nei a. Ia au ta ai. Ia mea nei a. Ia, ia. Ta ai. Ia, e, tai au a tere a. Me mea nei hoì teâ tai matiri ìa i ka hau. Tai hou. Mea au mati a âtou. A e ai te atu hua koìka tiho nei. Tai hou, tau kau. O atea, no yani, no mori. Ia kai ko kai ai ka. Tuha. Ko ia titi he, he te koìka. Tuha. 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 I a titi vira. I mati va e ka. Na te mea te matiri omua, me to i mo i te mea aê huì e taha i. Na te mea koè te motua, na te tau tama, me tau moupuna, tau huaa e amo, e tuku i te tahi pau e, te tahi pau e. Me au tuha e mia ko. Mati tai a. Au tuha e mia ko. Na omua e tai e teâ mati. Tapatapa mai teâ mea a kora e te au mai nei. Nei tai e, tai e. Mau pai tai e. Ka ko te aona. Te matiri hoì omua koìka kone i e tai e mau a me tuku hoì te pahoè io te tahi, io te tau huaa, e amo. E, a te ia i teâ tau me. Eia, tau ka tuke na te ia. E na mi se tau mati ia te i. Eia, mo hapai. Tamo i na pa au peipei. Nā i hapai. Na te tau pukua. E, na te tau motua, mea tau motua, e, tau motua. Tau motua. Hapai pau aha. Hapai koika, koika. Koika. Tenā tau mea. Ia. Ko matiri, ai ko matiri. E na te mea i Hiva Oa u koi au. E tahi a tapu, ena matiri. Mai mau te ia u, vahi mene. Vahi mene. E aha nei, ua koe te hakatu tapatapa ia o te atau koika matiri. O mea tenā tau matiri no o moiti. E. O moiti. E. O ia ko moiti no nei. Mea iti. Paiti te vahana nei. I na ua nei ua vahana nei. Keo. E, e. Keo. Keo. O ia na. Mo ia ko ina tine ia tau ina nai a o. Ba piki te ina u piki ia mo ia ma u kai. E me te tapu hu. A te motua tuane kui. Mo ia iho ba ami ia ko ine ua u me ia u piki ia ha pre i oto. Ia heva na te po ina na, na ti ia ia wa te ami ia. Mo ia te tau motua tuane kui tau ne mea no. E, a te Hiva Oa. A te Hiva Oa te mea. Na e te mea i nei. U mea ia heva i na tio. Mea ia hoa ka na te mea ti ia. E peke ko te mihi te mea, o. Pea ta matiri tumu o mua. E. Ua pu me ua pu nei te ake tumu e. E peke ia. Ma hope mai nei haku e ia te mea te tau mihi. Pe tapu e te a tau mea i nei. E ia te mea ka ko ia te hanaki ia. Tenei ta puke, tenei puke, e tekao koe te mea tenei. Ka ko. E te atau himene me mea koe peau no mea heva hoi te atau. Te au me mea masine peau no mea anaunau te pe to atou tau. Tupuna. E. À quel âge as-tu eu ton premier enfant et comment cela se passait-il à l'époque ? E hia ehua i hanau ai koe to mua tama? E hia ehua o koe hanau ai koe to mua tama? A ite au. Tekau, 16, 17, 18. Hanau ai koe to mua tama? Tama o. No. A ite au te E. E aha to koe hakatu i hua ava i te hanau ia o ta koe tama? E kanahau. Kanahau. E kanahau. Koakoa pa. E, e kanahau te hanau ia tau. Ni no pa. I te ava nei hakahanau te tama i Kavehe hae mate, ako e noho noho kotou i Hakatao nei, na mo te tau pakahio tupuna mea hakahanau te tama, pehea? E, kanahau hoi a i o te tahu ato to koe tau tupuna, na atou e to. E. Ai Kavehe hae mate. A, hae mate te ano po. Ai te hae mate hua po nei. Kanahau to mama e, ma henua nei. Hanau nau tau, hanau ta tahi a te oka, hanau tau toua, taku ka mau, tahi au i te tiku. Ato. Mea iho au, ako iho au i te hiki te hakahanau te tama. Me na ka ava mai a vahani. Ka haua ke ta koe tama nei, ua koe tama hiana. Ua noho i ta te hoa tama to. Hanau ta te ata, mea tena no koe. Ua noho i ta i ona ta. E, ha ia nei, ha ia. Hanau ta te hoa, mai te hoa to. Te a hoa. A he a premier e atu a mea papu. Ka noho te hoa ta te hoa, to atou ka la. Ke a te a. Ke a na pau ke ana. I hua ava e pakahio. Ka ona koe, e, ka hanau te hoa i ta te hoa, ka hanau ta te hoa. Hakatu, e na mo te tau tuka ia o te enana i hua ava. Tuka ke, tuka ke, tuka ke. Oia. Hakatu e na mo te mea mai oto tea tau poi. E, e na mo te tau ake o mua atu. Oia hoi. E. Tenei. U hanau koe te tama. Ai. E, e, e. Te au vahe. Tukanu. Ara. O au nei Tukanu nei a premier. To. Me hanau ai tama me a mea tuka i to ta te ua tama. E, Tukanu me a premier. Au e ke. Tenei hoi e mea, peau koe te tau a premier. Peau hoi pousse, a huru, a huru. Mo po mua, aê koe pai ta puna tekao. Aia. Pehea ai. Pehea ai te au, ta tai puko. Tai pu, pea na koe ia. Haka to ke, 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 kai. Pera. Haka to ke, ke, ke. Ke, ke. Ka totohi te tama, ka totohi. Te aho i e pau a koe, na hika koe i kotou te a e o. Ki, ki, ki. Na tau koko na ko ba ka i o. Hakatu mea mana ta kotou tau ka hanau ia. Mea mana oko. Ara. Mea mana oko te paioio a. Au ai hoi ai ke. Te paioio. Au ai ke. A e ue te vehine. Ai. Hanau te tama. Ai, ai, te paioio e. Wa hai te amo po. Manamana koe to koe paioio, ai, ai. Weke. Tuhu kanu, tuhu kama. Tau après-midi weke. Ikna kau a ia tau ko ma i tau e mea hona na. Tai tō. E, pehea, haika. E, haika, wa no te haika. E aha te haika? Tau mea haika, mea na. Eita. Mea na. Tau ko e, tau mea. E ke tai. Tani ki tani ia. Tuava. E ke tai. Tuava. No tukan. I ai hoi te ko wa ra huru. A weke mei te ai ka makona. A weke e me. Ta atu haika. Na ka ta atu poi. Ka ma u o. Te ava o koe, a he tama koe, o koe kohi i te pito i he kopu. Oia e na. Mea i mate. Ao, e na tena. Paotu te tau tama koe pu i te ava me te tau vehine tuku ka hana, a mea i mate. Ao, ia me te ana. Na au te mea i kohi i te mea na, te vehine ko ma, mea na, tau te hiana. Te mai te tau te hio ai te ka na, ia te a ka. Na ia taki. E ata te o kotoro. Ok, ok, ok. Tai hau e tena. E, ua te ai te au, na ta te au te nei to. E, ai na oe, i hanau te au papa kai na atu e to. Tao ato hoi poi. Mea nei o re peka. Nei au te après-midi. No i te après-midi nei au, ko te après-midi nei tuku. I ua na i ka i apu. E, na pao e. Ia mo ni matou mea nei. No tua e ni la, mea re i o atu tapu. Na atu me tu kai tu uti tana. Me tau ka kere ni. A kere ni e noho ia koe hon to koe e nana. Comment les anciens transmettaient-ils la tradition aux jeunes et quelles sont les différences avec ce qui se passe aujourd'hui ? Pehea ta te tau po'i hou, ia vai mai te tau haina na te tau po'i hou? E aha te hakatu i tenei a? Tenei pahi, mo po omua, mea pakahio koe to koe tau tupuna. Pakahio koe to koe tau tupuna. E, hakatata ia. Hakatata ia io to ahu ai tupuna. E. Te to a ru, to atu o na ia. I hua ava, e hakai ia nei koe, e hakai nei koe i to koe tau tupuna. E, kooua ato. Te ava koe timata ai te hakako te akakai. E, me have au. Na ia ka ko tena tau hana. To iki ko. E, to iki. Timata ai koe te hakako. E, ia tau na kaikai. Kave te kaikai, hakai te mo kooua mo mo. Vai te aka. Oia. Mini ia mai, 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 tito ko. E, te to au rua, rua hano, rua hana hana. Te ako ua e akakai. Ia e pao. A e pao te akakai ia ia, pao. Pao pao tenei ua pao au. Ai, tau mai te a au hana. Ka na kaikai. A, ua vai te akakai. A te pio koe te tama i tuku ia. A, e te matai pio to. E te matai pio to ko maha kai ia ia. Mea e ka mai te mea papa ua iki. E mea te au kaki. Mea ua le. Mea te ua o. Kaki ia te mea hana, hana te hana o papa. Ua te. Kaikai te kooua. Ka. Tenei a, te tuku ia mai ia koe hae hamani. Hae hamani. A e ti te tu meki. Aòè. Ka mau koe pu au i a te ana. Te hāmani e hakaoko. Na tu e kai ka o. Te aha? E, mea kai ka o. Mea ma o ko. A he pona tekao ma o ka te peàu ia ia koe, tuù poupuna. E na tuku atu ia koe tenei taetae. Mea apuu, ka mau. A, o ia pu te tekao. Mea mau e hoatu mea pa, a o ai. Pehea ia koe tekao. Too atu, tāmau. Na koe tenā taetae, tua, tua. Te tai nā, ka te tenei. O ia â te hāmani i pā io, io. O ia hoì. Tenā mai tenei. Tenā mai tenei, e. Na ka io pi, a tai a pa. E oko koe te ama e pā io i. E taki. E taki. E taki. Te hea te taki, te hea te taki. E taki, ia e taki. Ka taki ia. Aì a koe kite mata ia. Aòè. E taki to, e taki me vivi, me taki to mea vivi. Aê mau, aê kotou, e te ama aê o kotou. E oko nei au. E taki, me taki te vivi. Aê hai. Aê hai. No koe â. Tenā tenei taki â, ka vivini mai koe he te ama e pā i. Aê hui âtou mea, aê o kotou. Me mau tuku ia. E, pehea te ave? Aê o âtou. Pehea te ave? A te hui tuku no koe. Aê te mea i opu. Mea tupe. Mea tapu. Mea tapu. Na âtou iho â, no koe iho â, aê. Aê i opu i te hoto. Tenei te tuku ia atu ia koe mea pakaihi ia koe, mea apuu ia koe, mea hakaoko ia koe. Mea hakataetae koe to koe mou kookoua. Te tekao ia, e poò io ai a koe hua mana. Pēènā. Na u ia pu â. Te â. Me ka oko â. Ka oko â ia u te ava ia. Tenei tai nei â. Pehea koe te tuku ia matou? E tia e tu. Kaikino. Kaikino. Mea mou poò omua ma e koe pahe. Te hoì koe te horo tenei nā, ia. Ka mona he koe te horo. Ta matou i tenei mea nui. Aì hoì hāmani ai. Aì hoì atana ai. Aì hoì pohuè koe ia na. Tuku ia nā ia kotou. Tenei ta matou ka kī nei. E tuku nei hoì koe ia matou. Ta matou nei hoì te pakaihi, te hakaoko. Ka kopu kotou te tekao u te kau o te. Âtou. Aì a koe peàu mai e tuku mai. Aê io. E io. Mea ka. E. Naka e hoì tu na ka ka. Ka pu. Peux-tu, pour finir cet entretien, nous raconter l'une de tes légendes anciennes préférées ? Ia hei, koaka ia koe i te tekao mai i tetahi mau haakakai? O Kae, mai au ai tenā puaka, e Kae, Kae motua. No ia te â, no tenā puaka. O ia to ia motua o Kae. O ia to ia māmā o tenā ia no ai te atama. Na ke ane. E Kae, e Kae motua ia. Te ui mai, te ui mai, te ui mai o to au kui tenā i Vainoì. E na to au motua Kae, mau ia ia i tenei puaka. E Kae, e Kae motua. E Kae, e Kae motua. O ia, no Kae te aka. Tenei â e ai ka. A ana mai ki te motua te puaka io he ùa. Tiì ia ia io he ùa i aò. Ana te au pehi me te keâ, hua tama â. Te â pehi me te keâ u kokina. U peàu e, e Kae, te ui mai, te ui mai o to au kui tenā i Vainoì. Na to au motua o Kae o tenei puaka. E Kae, e Kae motua. A ka oko Kae o hua tama ia u tiì ia io he ùa. Ano ia ia e Kae hua tama i aò io he ùa. Peàu ia: o ai to koe kui? Peàu ai: tenā i Vainoì. O ai to koe motua? O Kae. I piki mai ai Kae me hua tama mei io he ùa. A kukumi hoì ia te ahi e. Aì kumi e te ahi. Too ia atu ai e Kae, hua po ina âtou nunu te ahi no hua tama. Io he matu. Kave io hua unu. Hua mea i kumi ai te hua tama kai pehi me te keâ. O ia. Tama kai te. I le tapo. Naku. Naku hua. Kavea.